Abua bukaringira kiama kura, kana i muntu bwaringira kura? Ti muntu bwaringira kura? Baria bakuuga i muntu twaringira kura, uria ugwita ngugi, tukirie njara twone kama ni muntu ntapigia kura. Iringireni ruhi. So nandi kinya urungama, wauga, "Ii, unda, Ruto." Nawe ugaiciria twauringira kura nontu ukuuga Ruto? Kana ni ate? Ee. Na tutiuringira kura nontu ukuuga ng'ania, hapana. Na inya Ruto nwe tutimuringira kura nontu riitwa rikugwetwa, hapana. Hiyo tuelewane. Ina tugekanira pressure. Thaing'ubera yuu. Nontu mwari na muthaka, riria beethanira Kariene au, bagambania bendana, kana Nkubu, bendanira njirene na au. Batiendanaira njirene na au, bacoka runene beeta gi pastor ka ki bishop, bamwira, "Iturendanire tugwatithanie." Hakuna kitu kama hiyo. No mwanka bendanira njirene na au, agambirua njirene, bacoke nja beere aciari, "Iturendanire uuni na mwari fulani." Uthoni bugite atia? Butumwe. Nandi tweja twiti into bietu, uge, "Muthoni eja nandi ngite atia?" Akuru tugaa, "Muthoni eja ngite atia?" Ee. Lakini muthaka ka mwari atiumba kuuga, "Ii, no ngurirwe, no ngurirwe, no ngurirwe." Okugurwa, okagurwa ikiri marimu. Na ikio batio turejire na garu yetu, nontu nandi tukugambirua njirene. Tutari inya Kariene atwagambirua njirene? Tutari inya na aria Makutano twagambirua njirene? Tutagambirua inya Nkubu njirene? Itwagambirua inya Mairi Tatu njirene. Nandi no mwanka tuume njirene, na igita riukinya tuume kugambirua njirene, nandi tutonye gaarune. Na au gaarune nio tukaariria mantu jongwa, ti jaria ja njirene. Nikenda nandi tuuranie atiri, antu beetu, barabara iji yeetu twerirwe igekirwa rami kuuma riria nthiguru yombirwe, igwikirwa rami antu beetu? Nandi no mwanka president uria tukathuura tutonye gaarune, tumwire nontu barabara ii itekirwa rami na igupromiswa miaka nenda, miaka rudi, atwonie hakikisho kwamba barabara yeetu igekirwa mbio rami. Lakini twenderea kwirwa, "Ii, ukiria ni njara iunda, iunda," ukaundirwa au uti ugita atia? Utikumenya. Na no mwanka rwaria ruu twarie bwega, ti muchetho juria nandi. Maria na university iri aja. Baria naarua batikwenda candidate, bakuuga, bakuresist kidogo, ibo bageeta boorua atiri, "Niki butikwenda kundingira kura? Mbireni niki as a presidential candidate?" Nandi antu bau bauge atiri, menya ugwo bado utiratwirete university yetu ikenderea, ketigita atia? Itienderea. Lakini bwatonywa siasa cia emotion, cia kuuga, "Ii ni unda, ni ianga ni nani, ianga ni nani?" Uthoni buu butigita atia? Butiarirua. Uthoni buria bukarirua ni buria naaria kuumitue, no uthoni bukagita atia? Bukarirua. Nandi garu yeetu iritwa bus. Na au nio tukariria uthoni bwa Meru, bwa region iji. Tumenye nandi nontu Bwana Muthaura, uria twendete muno, ambassador, nontu natwire arungamirite thirikari Kenya igita ria Kibaki. Tuurie nandi thirikari ijite ri, ugwe presidential candidate fulani, no twendera ugira. Ugwe ugatunenkera giti ja kia Muthaura aja Central Imenti, ugatunenkera giti ja kia Muthaura Meru County, kenda tumenya nyama ikigitwa mwana wetu aria au atugitira. Lakini biuria biu tutimenya kuurania. Tukiuga nandi atugwika, atugwika, hapana. Igita ria gwika ritagita atia? Ritakinya. Na igita ria gwika riakinya, irio tukooria uthoni ibwariritue, tuuge ii, tuuge atuthomerwe nandi into biria bireti ni uju kugura mwari wetu, tuthomerwe. Na akuru bari ariku? Bari au. Kuuma nandi twiteni muranune. Naju muranune, tugita muranune Agasti, gututiji muranu, uthoni bwetikanirua, muranu naju witagwa na mbasi. Antu bacwagwa bagekirwa mbasi na bageta i muranu. Kaona muranu jwite ina wiribaru? Eh? Antu bacwaga antu nture na bagekira mbasi bagaitia mbio muranune.